I no say anytime. You know wetin na the big secret? Yeah, man, I'm Mr. Indanke Adinka. Ma we be going to jump on and get. Rule of the game, step one, type na your phone. No strain, the code na 20. You send am to 5500, then they don win. Dey play full pampas boy. Maudo dey play full pampas boy. Wa mo to shin ya mo na Maudo to shin. Mo ko to pa ina 20 wo ta isin. 5500 lai to shin. Osisa Maudo, you see me, osisa 20, 5500. Big Brother Salone, you to shin, don't see me. Ko to shin ya. Oh, una all know who that dem can talk about. Na Maudo, the pampas boy, the pikin dem padi, the big woman dem friendship. Vote for am, appreciate code, free, 20 to 5500. Maudo, you dey enter na the house, boy. Long boy for her. Dem pikin dem, dem big brother, weki weki, the big pampas na Freetown, una vote to 20 to 5500 for the big brother, Maudo. 2019, na bingo. Back home, Maudo dey go inside. This na the Sierra Leone Association of Comedians. We dey endorse Maudo, Maudo House Boy, for the ultimate 2019. Don't forget for vote, oh, the code na 20 and na 550. Power go put am free there. Without no pay. Yes, yes. And no free. That's big brother.